ihsa müchangnü dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümchehcheh bonga korü kang Tsingrang. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü ihrü khütang tro khümcho müwacho langnorocho. Nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Atsa du sü mühle ta nyi atsiba nyükhi ayung nünü ihrü khütang troko, nünü khütang langnüko müwachoko, nü khyang anengse amüla jüre. Hallelujah, ihrü khümchehcheh bonga korü kang Jisu. Nü Khrista khümki pohki nguchiti lüpcho koche nguchi ade hila ihrü shibülungnü alimih la lide, nü nguchi apüm thümba Jerusalem lang akoh ngunü züduba nyümong. O amüiba uwa, limih adrong la ihrü India limih la mii hiroh-i shibülung, nü mübünyenge mümübüchehba kuyung lang ko rangmüla ako arang langnü hiba amübü kyo yanung amüiba uwa. Nünü arüh nyüba müipi yudsi dangkhidangnang akichiba khyüchongnü. Ako arüh khyang sü alechehba müthehchangnü. Nü monü tsarü yudsi nyümrütinü nü nyitsarü müichinung amüiba uwa, tunüo hiba nyükhi ayung limihnü müyudsirütinü yudsirüti tsehting yale, arüh khüroh-i thsanung, arüh bekhyah nyümong thsanyang jünung ko limih shashenü tingyarü thsachonü. Yudsirüti lang khüdu mahkhang lang khüdu lanü la nü yukhinü nyichonung, nünü lang khangdu jang. Parü hitoi phamüling lümbanü longri, ichinge arang langnü dangkhidangnang amüwa ngunung mükapde, ihrü nang yatsa tu mülüm linung mah arüh tsü amüiba uwa. Hiba amübüla mürochehrüti tesü nünü choda, nü nengla arüh sü amüwanung ngunung nünü trong. Tange khütoi roko arorü apüm ihrü lümdrümba adetinü tikeh nü yu khüdu nyichonung, nü amnünü mütozah ihrü khothingba nü khehla piyocho dangkhidangnangre. Uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Müchang pümnung, nohlüm kherüti apüm Tsingrangba-nü mütozah müwajang. Hiba nyümong arangcheh kang müto ihsanü Abüdongba Jisu Khrista Jerusalem lang akoh ngu züduba yukheti ako atikehchoti changdanü amüwanung ngu yale. Chünye sü thalinü ihsa te changdanung azengtacho khüdu throcheh lile, ako hütsü nüte nührü kukhide khinung yoba. Mathi-nü thracho akhi mükyüpa khüdu. Mathi-nü thrachoba akhi mükyüpa khüdu. Arüh khüdu lanü asang. Matthew chapter 21, verses 1 through 3. Jisu ko amonoti Jerusalem chinyo rode, arühnü Olive zong la Bethphage lang rocho. Jisu-nü mono anyüh tsele müthehchanü yocho. Nührü bekhu liba yangla tsü züdung, ko nührünü kathu khüdu aza yola hochingpo ngunung. Arüh lecheh I yanglang norung, ko khürünü tunang yokhang abi te yong, Abüdongba-nü thsadare. Ade changdanyüba tsü Abüdongba-nü thsadare. Ko hütsü te tsünü abinü arüh müthehchanung. Abüdongba yu arangcheh yuchirü alaa müwajang. Ledenü ihsa kukhi thsada baba nengdang kohro linung mahkhanglang lüpcho likyanungba ihsa chodako thelanyü ko tsuzarü turü nyichehdakonü nohlüm khyare ako likyare. Ihsa apümnü müdhe thsadacho ko khyanyücho anyüh, thsada le khyanyü le needs one hütsü babai. Ako hiba Bible la Abüdongba-nü thsadare, khyanyüre ako thranü mühle, ta Abüdongba-nü thsadare. Khyanyücho ako thsadacho lang baba thsachonü, ade ihsanü hiba yucha jake changdanyüba tsü Abüdongba-nü nü thsadare, nü kyo hitari thsadare. Khangla Abüdongba-nü thsadaba nyi khüdu akang tsü turoh-i linung thsataro, turoh-i nguchinung, ko turoh-i khüta chonü Abüdongba künyangsohnung, ihsanü khüdu khanglang khüdu bekhyah khikya khyonü changda wünung mükapnung. Thalinü Mathi 5, yusi atsa Mathi 5, arü 5, Matthew chapter 5, verse 5 tsü hita khinung. Sürü longlümro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba-nü nyingchocho ngunung. Sürü longlümro, Abüdongba-nü thsataba tsü alonglümrü, azikyah kangrü, nyitsarü. Ako arüh khyang amüwanung pathsa yoba jole, tu amüwanung-o, Tsingrangba-nü tu nyingchocho hiba Bible la hütsüri amüwanungti tsü ngunung-e, ako khütang tsitsa thranü lile. Hütsüeko ihsanü hiba yu arangcheh yangchiwünung mükapnung. Sabairü nengdang müthsataba yo-e khanglang kathu tu mah khüdu hi ihsa limih la te la mübichi tange Israelrü nengdang kathu hi tsü khütang adrong te. Tunüo arüh bekhyah la pathsa gari licho mah arüh tsü kuh thsata domestic needs nengdang hiba kathu tsü kulirü khüdu kyo, mahkhanglang gari kangcho kyo, arüh kukhi apüm la kathu kangnü thsata thsarü apüm hila tunü nguchisoh, ayurü khüdu kyo, kulirü khüdu kyo, ihsa thsata apüm la bichichehba kathu tange khüdunü sabairü mahkhang ro thsala bichinung tsüla tusü müthsataba khüta la mübichi tu mahba kanglungrü khüdu-e kathu tsü. Hütsünü yo-e khangla kathu ako yode tsü lango nengse nengkhong kathu kangba tsü hitari mah ako ihsanü hütsüla ako khüdubi hütsü lümkeh yanung. Abüdongba Jisu Khrista limih nguchi abi khyang nyümkeh jüba Au Tsingrangnü hiri apüm thümpa, nguchiti apüm ako ngu thümpa, Tsingrangbarü timetable, schedule tsü adikehlanü hitanung, hitanung, hitanung ko chong yo papa. Phongkhu thsati Jerusalem la nyitsarü adrong shibülungnung-e. Ako hütsütade itsuthre Jisu Khrista tsüsü arüh yola zehnü akang mübü tsü jüsohnung-e pü adikehlanü chong yoba cho tikehchoba hi tsü sünüsü mümüdhe. Tunüo khangla Jisu Khrista-nü ih anyüpiu limih yang ronung tsü ipunü mii mümüdhe tsü, iyu tunü müdhele ako yo lile. Sünüsü mümüdhe hiba lümchung tsü, tange Au Tsingrang lümchung tsü, khüdu khanglang khüdu, khüdu khanglang khüdu, u tikeh roko. Adikehlang, akohlang, yocho kyonü, Tsingrangbarü lümcho thsaya hia tsü khüde tutu yaya mübü müyang ko nyitsarü adrong shibülungcho hütsütade du tikehsohchoba Bethlehem la Jisu Khrista suro romangnü dikehba. Jisu Khrista Kalvari khalacha khüduba nyümong tashila nyitsarü adrongnü ngunü adrongnü yuzi thsasohnungba Abüdongbarü lümchongnü atingkeh hi khüdubinü arang nguchi. Chünye hiba bekhyah hi ihsa apümnü ho limih la calendar papae, mahkhangla tsingkang müyü papae, tange kang 2000 milang khu tsipa chünye hi Jihudarü nengdang phongkhu thsati arangcheh chehcho khyaba nyükhi lile, nyümong lile. Ako phongkhu thsatila zehnungrü amünyi ashulanü adrong shibülungnü tutu yayanü bekhyah khüdula Bethlehem lang aneng thranungba shibülungcho kyo. Chünye hisü phongkhu thsati mungnungba aparü suro lilang Jerusalem lang shibülungba nyümong la Jisu Khrista nguchiti apüm thümpa achonglangnü akongu Abüdongba Jisu Khrista atsiba la changdacho kyo, nyüchüro tati, nyüchüro gate lanü, east gate lanü hiba kathu tsü pümpa züduchoba ihsanü lede yuchire. Akonguba Abüdongba Jisu Khrista apunü müdhele ih hila züdunung, ako ih akang hila khakhuchehchehnung. Au anyü lümchong apüm tikeh wüchoba ihsa apümnü müdhele. Chünye tinü tikehba Bible la khode ihsanü thingnungnang. Jerusalem ako Bethany nyaka la tsü kilometer 2-pa achang sho tue. Akhi kya tue, gari lanü la parü lang khüdu binü four lane thsarü tsü pake pamcho, start thsacho müthsacho, mama theba chi pe choroi. Ama nye tue, Jerusalem lanü Bethany lang wü rüshi thingchonü yorübai. Hütsüeko mile anyüpa achang sho lang la, Jerusalem la chanye ako ngu züduko, anyi ze lang thali Bethany lang charoli, hütsüla kyashang li. Bethany la atsiba bekya changda rocho kyo. Jisu müyangrü, Lazar nü nükhonü afarüti kula kyashang li. Adisü thali, abi ministry, Jerusalem lang anyümong züduli, anyünyü züduli. Tsingyu abi anguchinung tunang hütsü nguchili, charoli. Nyeki ayong till Thursday, kingkurü müpenya, tashi tsü vali roli ko, rüshi ko. Thursday romang, chongsa amichahba chongsa la, arüh Abüdongba tsati tsunü, Europe talong la, Abüdongba Jisu Khrista rangcho, ako kudingyo, Friday, ayong yu khaba la, abi norü chicho, hütsüba khanglang, anyi ze lang, asang la la, abi Calvary khala cha, kaducho. Arüh nengdang Sabbath te, Jihudarü nengdang Saturday, ayong tsü abi kongyo, kong yonglang abi, yüpchocho, ako Easter Sunday morning, Jihudarü nengdang la, pariba nyümong khawe hütsü, ihsa nengdang, hütsü amüsa nyümong, Easter Sunday morning abi kangli rocho, nyeki ayong tsü hütsü, hütsünü, longri nyeki ako yoba tsü, Jisu Khrista, Bethany la, tsüsü, aromang tsü yüpcho müyüpcho, ihsanü yonung yukheh la yonung mühle, tange, yukheh papa changda tharünü, hiba longri nyeki ayong tsü, Jisu Khrista imagination la, abi Calvary khala cha kaduba kingchiba apüm au tsangrünü thongucho, abi yamnye müyüpse, hütsüri tutra, hütsüri apüm lümthingnü ya müpümche, ihsa akang la lango phamüling khüdu rokhang la, longyüpnü yüpcherü mahrü tsü, lümbanü khüdu rokhang lang, künyangnü pümrü mahrü tsü, vali roli, vali roli. Ihsa kukhi la khürü operation thsale ko, operation room lanü yochakhang la, hütsüla ihsa künyang ta, tala münye ta, müpümre. Nye khüdu operation lanü yochako, tange hütsüla yingyarü apüm, ala tsü, ini to operation kyakhang lang, ini operation, itsurü operation, irütsurü operation kyakhang lang, operation kute tsü, müpüm müchoche, vali roli tu yusi ronung nü ang, koche cho mükoche nung cho nü ang pa, charo nü ying nü yare, ti, indicator, gate la liba la, khode, amo zati ba tang, ako green charo ro, oh, thamko, doctor charo ba tsü, tu yusi o, vako yingrü, okay, success thsako, akünyang hütsüla operation la yusi hütsü yuchire ko, Abüdongba Jisu Khrista, nyekhi ayong, hapta ayong, nü, müpa müding vali roli ko, orü chiba tsü ang. Apa mah ko, ta nü nengdang ko i nengdang. Hiba longri nyekhi la, abi nguchi adila thamkanung thsarüba. Müpa müding nü, abinü Jerusalem mükang liba ko, Jerusalem amübükuh target thsaba. Khüta khüta nge i sünung bekhyah müchede, i müsüde, inü lango la nguchi oba jünung eba, abi, Bethany la, kyashangku amüla tange, yüpcho müyüpcho, ihsanü yonung müko, ako hütsü, backup mülenü changdanung müko cheba, alongri, lümdanü, phamüling. Tsingrangba rüzi tsü, lirü tsü, tu abi nengdang amükonung mühle, bekhyah chirode, adüzünü, amünyeuba, nührü dikehrü, müdikehrü nang müla. Khüta chonang, adila, pa tsü mühle, tange ala tsü, azate ko theza ayong, münu münu nü nireba tsü tu khainang jümürü, mahkhang chomüchiro chodwe, münu münu tsü sü tu, akang kanglongrü, motsing, mahkhang tunang ko mümüdhe, tange münu münu ko Sangtamrünü ihsa, yang papa tsü chonü tu tsirünang mah, irüte yochola münu münu, münu münu nü nireleba, yüpse tsi khanglang, asa müko chichi, ako hütsü chichi ronungba tsü, ching müyongza, aching müyongza la la, müko nirele, eba aching müyongza tsü la, hita müha chichoe ko, ko atimi yuje te thsacho, müha chile müyongza tsü la. Nü chodaba asusu yuchinung tange sa müche, yanung chichehnungba, aparü jangjang thsa müküpnü chichehnung müküp yaba khode münu münu ihsa pehjünü hone ita Jisu suroli sa chidikehba. Kümütio hütsü shishinü tatu ko pehjü langlang sünung minü faint thsanung miya amüla heart fail thsanung minü hita mii lümre. Ihsa aparü jangjang thsa müküpnü chicheh roba, chicheh tsicho kyonü. Au Tsingrangnü Jisu Khrista tsü hita tu hütsülanü tsicheh tsisohnungba. Amünyi limih lanü, hiri amünyi khehla müzütusohba ningoi langla, hütsü bekhyah thsalusü, müliba thsanung tsü, Roman sopairü rode, Tsingrangba nünü, Jisu Khrista tsü nü müsuba faith mükya sangre, michah tusü ti müsuba, eh, nührünü ichi chongang, hi khüta nührünü thrasehnungra, müpsehnungra ba, ninglang ye ichi mi ngusohnung tsü, revenge choi langlang, tange hütsüba, atikehlanü nyingchoko, ako hütsü, mütikeh dashi, Abüdongba Jisu Khrista tsü, akhingchi tsü, akhashing tsü, yongnungba. Khüta khüta hütsü tikeh riri. Abüdongba Jisu Khrista rü khümki pohki khütoi roro, hiba akhingchi, hiba phamüling tsü ronung, tangi hiri apümlanü kohchehnung, Abüdongba Tsingrangba lümcho. Chenge, Bible la ihsanü khüi khiko, Abüdongbanü tsatale, ako yongnü, ako ku Abüdongrü te, yonung shulüm yoba müthehchehcho, yuje tikehcho, ako hütsüta nguchinü kohchehcho. Kathu, dongke, hi kathu hi, abi yuke yangchi ko amüdherünü thraba tsü lede changda rochoroi. Abi akang kutsüp tsü 30 to 50 years. Kang thanyang ta shidu lichehnung abi. Shisenü sarele kathu tsü. Hütsüko hi kathu atüzü kang 70, 80, 100 ko mühle 50 years ta shi khütang nyali linge 50 years ta shi. Ako hiba kathu tsü Abüdongbanü tsatare ko yobala. Ihsanü wakhatharü papa chahnü khithing mükhanglang. Ihsa akang tsü akhikya. Suro nyümongtinü tikehba kang thanyang. Suro nyümongtinü tikehba kang rore nyare kyure hütsüta shidu liba akang. Ako hiba akang tsü lete ningtang nü limih yang rochoma ko hiba akang tsü Abüdongba Jisu Khrista nü tsatare. Chanyare rüba mah ko tsatare. Nü akang tsü Abüdongba nü tsatare tunüo Jisu Khrista nü müdhe lile nü tsü bekhyah akhi kya du liko nü la lang anyüh yang khüdu mahkhang khüdu langla wünung tsü. Ilangla tsehsohnung ako yuje pa langla tsehrüti nengdang. Ihnü külüp yoba jüba ninglang yanglilang nü wünungba tsü Abüdongba nü nü nge khe tsü tsatare ko Tsingrangba yula khütang tsitsa yore. Hütsüba nyümong. East gate lanü, nye charo tokham lanü, Abüdongba Jisu Khrista roba tsü nguba, nye müyangcho. Nührünü, shomülang, tinü tikehba, khiba de, hi khiba nunge, Mathi 21 arü 10 la, hi saura, nyitsarü adrong, nye kachoba, hi sau. Kathu chah pümba, yangthsare langlang, kuri chah pümba ronung tsü, oh, kuri tsünü, müthejung ko, yangthsare. Minister ko yoba tsü, ashulanü nyitsarü tutu yaya la rode, khüdu pinü, khong rorü tsü, oh, minister role. Akhongba tsü yuchirü tsü, oh, hi changnangrü asürü hi tsele, yuchi tunung. Tange kathu khüdu la, pümba, münyam khüdi, nyitsarü lüm müzu müzu shidi baro rütsü, hi saura. Hütsüla lirüti yutsirü müyutsirü adrong nye müyangsohba, hi sau. Tsingrangba tsurü mara. Tsingrangba tsurü tange yangthsarü mükyo. Khüdu pinü apo kyuba suro. Ako bekhyah bala. Ku Abüdongrü wüsü hirü chisohba. Reversing nguchirü, nguchinü, yochongi rüchiba, kathu khüdu la, pümba rorü tsü, nye müyangrüba, ningoi langla, ihsa, tusü maha, hitsü ashanung maha, tange, thila gari la, ihsa pümba mürüchire hire. Tange, ih khüdu, mahkhangnü sap papurü khüdu, thila gari la pümba town la rüchiche langlang parün, ha, tura, hi sau, nye kanung, thila gari la, pümpürü chicho kyo, tamrü chicho kyo, ka thula pümpü tsere tsü nyitsarü adrong nge kacho, nge müyangcho ta, hütsüla, atüzü, amüla li, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nguchi amüla, nguchicho. Tu surola li, tu khüroi nguchinge. Tu khüroi akang, akhi amüdhe amüla, mahkhang la tu mümüdhe apohkiba surola linge. Abüdongba Jisu Khrista-nü khyünyeba apüm tsü, hiroh-i, ih pümba kathu hiroh-i longlümnü liba akang tsü ihnü tsatare. Hitari nyitsarü alonglümrü, arangchorü, azikyah kangrü, ih khüdubinü akhi amüdhe amüla ngupü, akhi amüdhe adela akhi ka khipü, ih prestige maintain thsanü, ih khüdubinü ordained minister, ih reverend, ako khüde ite tanya nung ih riva so nung mako, ai, nü hütsü nguching, nü hütsü langwang, hita changnü, hi za hi ropeng ho, hi hamkeng ho, ih ordained minister mah to, ih reverend mah to, ih dikehrü mah to, hiba lithola ih kang 25 dikehro choba, nünü ite yonung mako, hütsütang changko yonungba hitari yo mare, khütoi ching khüdunge, khütoi aikya change, longlümnü, Abüdongba Tsingrangba yochongi, kathu hi kyo, Abüdongrünü, arüh bichinge cho bichiba, adesü Jisu Khrista hütsü chah pümsohba, züduba, hiroh-i longlüm liba akang tsü ihnü tsatare ko. Yutsirüti, Sangtamrüti, alonglüm nyitsarü, yocho anyi nyitsarü, khaku checherü nyitsarü, azikyah kangba, prestige maintain mütsa. Ihnü aning müyore, tangi ihsa yola, nü ro pümle, nü khüdubinü, Nagarü dunü mah, tangi Indiarü apümnü müdhe liba, amichahba pümjila pümroko, ako nü, khüdubinü nguchi atsa nguchinü, bekhyah la akyangchinü nü akyashang ngucho, tangi ade, apohkiba suro, ih mükhürü ko yonung, mahkhang lang ihrü aro, nguchirüti, apohkiba surola nguchirüti nengdang mii, nünü trojüba, nünü rükuba. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsütari yutsirü tsatare ko. Azikyah kangba. Ningoi langla office la nguchiya bekhyah la, khütete khüringring, nührü amünyi mii müroba, nührü office la mii mümüta yo thingba ashanung ke tanü change. Abüdongba changlangnü azikyah kangkonü, nüku atsa pehcho, kyashangku atsa pehchoba, hiroh-i, phamüling tsaroba, amübükuh la longlüm khüdi pümba, hitari nyitsarü te tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü mono anyüh, wüng ako yong ihnü tsatare. Abüdongba-nü tsatare, nü Abüdongba-nü tsatare ko, nü akang apüm shanü, nü rükuhkhi apüm shanü, nü nü apümnü, nü sayingkang li apümnü, Abüdongba-nü tsata lere, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü tsata chonü, nü yang Jerusalem lang zürocho, tangi nyitsarü adrongnü, abi züro yade, hi saura. Hitoi tutu yaya, adesü tura, hütsüla, shibülungrüti tsü, Passover pongku tsadi mongnungrü, foreigners ti, adrong shibülung lile, Jerusalem la, müyutsirü yutsirü apüm tsübülung lile, arühnü yorüba, ngekarüba, kathu chah pümbüroba hi saura. Akang ayung, Abüdongba Jisu Khrista chah yutsi, künyang longpinü, Jisu khangde ih würüsünü, müdhe, hiba, za hi khongkhyaba, khüdubinü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, Hosanna thsanü, palm leaf, palm singwa tsü khongbiba, palu, khyaba lichoba, mübiba yachoba, jingkhi apüm khocheba, alila khyangjarüba, hila, tsengnü, hiba palm leaf hila, hiba singwa chah, singwa twa chah, tsengnüba khyangjarüba, ta shekuba, hi saura. Yutsirüti yakang, chenge, nüte hi khüdu tsingdhing yare. Nünü yutsi roba, nü rükuhkhi khümchoba, nü akang khümchoba, ayung langnü nünü khüdubi lümdhing, nü akang theza bekhyah khüta rocho, ako nü rükuhkhi khüta chongchanü rocho, ihnü lede yuzi thsarü müdorü, ih tu mahba akang. Yanglilanü, akhi amüdhe müliba, tsurü, ako, akhi amüdhe müliba, tu mahba, hütsü bekhyah, yutsirütinü nünü tiking o, ako heko yochongi tikehre tsurü akang khüdu. Yangko amüla rorübai. Ata kechi khüdu liba tsünü asangpi. Kukhila külüp tsunungba, hütsü mahkhang tsuba yongba mühle. Müyemürang yangkong amüla roba. Ata, ata khüdu, ta apa, roti ta khüdu tsü, künyangnü, singwa ko yongnung mii mülirü tsü, hütsü bekhyah tsü, künyangnü, kishing te, phika te, lopa, michang la ta choba. Tuji la sang tsunung puri kangsohnung mii, tuji mülirü tsü, nyeba khanglang, michang la ta apa, ata khüdu, roti ta khüdu, lopa tsuba künyangnü, school wücho, rocho, jangshi wücho, longcho, hütsüba akang khüdu, tu mah ba akang, roba. Ihnü iya kang lümthingde along rinung ke. Hütsü bekhyah happen, turünü, tsi aling, tsi khüdu anyinü lichaba tsü alimih la akang yangka. Hita rocho akang, nü akang khüdu bi lümthing, nünü sü, tu dikehcho, yuje mürü, turü alih te khing thsaba tsü kang ro khanglang, Tsingrangba khyang anengse jang, alaa khakuje jang nü. Tangi nü akang apohkiba suro lanü hita shinü kehchehcho, jingdang külüpchehcho thsakhang la. Hütsüba jingdang lümthing nü, hütsü lümthing ade künyang hütsü chamüreba, ihrü hita rochonung khüde, ihrü hita thsachonung ko, lümnung müli. Abüdongba-nü hita shi khütaba, iya kang ihrü kukhi nü chehchore, nü kehchore. Ako Abüdongba khyang, anengse jüsoh nyürübai. Abüdongba jingte sürü longlüm kangro, sürü kathuro kangro, abinü tsatare re, hitari tsatare, Abüdongba jingte longlüm kangre. Tangi Abüdongba-nü akang ayong hütsütoi nü keh, nü cheh roba, hütsütoi tikeh chachaba, hiba town la chothi atsa tsu, hiba town la ku atsa thsaba, hütsüla palu kula linung tsü yang liba lanü, khüdu binü, alih lanü hita shinü kehchaba Khrista nü chakang lang, Abüdongba Tsingrangba-nü akhübu lang, ihnü mütsata akho ronung ko bekhyah khüdu. Abüdongba-nü mütsataba nyümong rode, alih shi thamcha chanung ko, tangi yang chanye. Sangtamrüti, Abüdongba-nü nü tsatare, Abüdongba-nü nü tore ko, hitoi toro, Hosanna, Hallelujah, David tsurü akohba-iba. Nü jingkhi la, kyo khyangcha, nü licho apüm hütsüla tsesohrüba, tangi Abüdongba Jisu Khrista ro nyümong la, hi sohrü. Hi soh. Ihnü she khyangcho yaba hi, parü khyangcharü tsü ihsa heba künyang khyangcharüba tu, parü palm leaf hiro ko nü, khyangcharü tsü ihnü sa kong hiro ko, yocharüba khyangcharüba tu mah la, ipu nü la Khrista tsü atsaptsi mümüdhe. Tula tse yaro, tula müpo yarü nang ihnü mümüdhe. Amübükuh la longlüm khüdi. Yochongi pümrü, amübükuh koba, gate kukhang lang. Biri se kheche tsu, tamul se kheche tsu, yongkha se kheche yong. Khode amübü shiso wübükuh la ihnü zake baba hütsü tsunung nü ang. Khode baba hütsü se nguchinung nü ang ko lümchung amütsa lümbamba tsü. Akang ayong Abüdongba iroba Khrista ro nyümong la. Khrista gate lanü Jerusalem lang müta yo nyümong la hi sohrü. Abüdongba-nü sü nyümong khüdunü te yonung ko hi sohrü. Ihnü mümüdhe ako yonung ko Abüdongba-nü sü. Hütsüeko nyitsarünü nü chakang lang hütsüla tu mütsare. Ihnü nü nü chaba tsüla tu mütsa müdorü. Nyümong khüdu Abüdongba-nü nü nü chakang la. Nyümong khüdu Abüdongba-nü nü te hi soh ako yokang la. Hütsü atranung nyümong thsanung ako hütsüla changsaba nyümong thsanung thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista ro lenung. Nü nengdang ko ih nengdang, yuse atsa akang khakuje chanung, abi zaro lenung, müyutirü dunü hi soh ko yosong. Amünü nü tuepü, nguchi atsa, hitoi nguchiroba, hi soh ko, nünü tuepü tsingdhingro. Peter-nü ang. Kang asangba achang shoda shi, lüpcho nguchirü chiba, lede changda choroh-i, hütsü romang sala. Thursday, romang sala, khingkurü zarü khüdu bede, ha, hütsü sohrü. Asi kang beba, apu master, apu teacher, apu Abüdongba, Ibüdongba, Ibüdongba baroba sala, ihnü abi mümüdheo, abi tsü sohrü. Kangli roba ama ayong ngupha baba mürang amüwa müngu. Akola anyang nya, nya khüdurü chiyacho tsü hütsü sohrü. Amüwa ngunung nengdang dangkhidangnang yanung amüwa ngukhang anengse jako ya changka peba. Amüwa müngu suza Kukhila, tsada tsara chingko, bekya müchie müngu khanglang, tatuya, Khrista tsü, adela mama panung, müchotanung. Müla lingrütsü, abi tsü sanang ihnü mümüdhe ako, yonung tsü yutirü akang. Peter-nü hütsüta tikeh lileko, ihnü abi mümüdhe. Ihnü abi mümüdhe. Ngu mürang, arüh yangku ating, nyüh khüdu hütsü sado dorü. Tsingse rode rachiyaba tsü. Amnanü de mükhangthu, Tsingrangba-nü nguchi atsa nguchicho akangla nguchiyaba tsü mülümke. Abüdongba-nü khümchochoba mümüdhe. Hi sao. Abüdongba Jisu Khrista jingdeyang. Nguchi atsa hitoi nguchiroba. Jerusalem la zatuba nyümong yutirütinü. Hi sao ko yoba. Mülang tsü amülaiko, phamüling amülaiko, hütsüko, tsangnang lide, atroba tsara phamüling ro lide, tsuzarü ako ngunung changlangnü, exam la koche sonung changlangnü, hitoi dangkhidangnangba, chingba hütsü akakyamako, tange, nü tusuro la liro, hütsü apümla Abüdongba Jisu Khrista jingde, yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Abüdongba-nü, lango kuri kari tunang khüdu müyangchita, alonglümrü yangchi, noroba khanglang, khodesü müpüm thingcho khüdula pümcho kyo, hiba nyükhi hiyang, khüdu pinü müsache, khodesü müpüm thingcho, kathu khüdu khoching bole, hütsü iyang norong. Hiba nyükhi hi müsachenü, Abüdongba chahnü, amüwa chingnü wüba nyükhi. Kukhila müsachenung, nguchi nguyang la müsachenung, nguchi atsa, Khrista te chingke, nola mütsa kheba, nyükhi khüdu thsanung, yutirüti, ihsa tikehnung, hütsü khangla, hiba, nyükhi khuba khanglang, Easter Sunday khuba khanglang, ninglangrü amüwanung tsü, nührü kukhinü khenung, hiba amüwanung la künyang tsehnung, nü akangla, Abüdongba Jisu Khrista tsü seko nünü se yoro. Nü akangla Khrista tsü saure, yujeba nünü nyingchong, nünü lümthing, ih akangla sakang ihnü Khrista tsü, ih tsütade du hiro bichili. Pejeba ih mütsütade la nü chotiliba, hita nguchiyarü tuo, Abüdongba te yong, Abüdongba-nü alonglümrü, kenyereko. Limihnü la, khode alonglümrü ko yoro, khode arangchorü ko yonung, limihnü la, mükhi müchonung, aya, amükyangrü, atorü, parünü hitoi, jachi, jachi, thamchi, thamchi, mide, midenü ashacho yoba ya. Adu pümba hi, hitoi khapnü la, müja mücho kejengim, tu mülalingba hi tsü, amükyangrü nungko, limih lanü yonungko, limihnü la, mükhi müchonung ko, Lazar ko alibong nyüse thingthing ho. Lazar khüdubinü mütsanü tsatiba alongdi müli. Tsangnangnü alibong khüdubinü ate khing, tsupa yongba ate khing, tsu yong pümte. Lango duse khyang changba chingcho. Amünye taro, table amünye duse taro, tati lami taro, ibe choma do, khode ninglang yangli khüdu cho. Lazar, khe müyongza la dunüsü, ki tsangko ih khyang yongsongre. Ih khosele, alibong sünü, mütsa keba, akang, athangi nungke limih la mükhi müchoba. Nyitsarü müyongza lanü, ki agya dusü tsangba ih khyang, ki drop khüdu dusü yongsong ha. Ta pe kya kubali choko. Shadrach, Meshach, Abednego. Alimihnü la mükhi müchocho. Hiri thezarütinü. Ihrü sinya thima baba jeretsü. Arüh asang tsü rang. Ako michang thangepinü ala tsako hütsüla rang yochang. Limihnü la mükhi müchocho. Michang tsü hütsüla rang yochocho. Arüh asang du rang yochocho. Tange tsaya hiya. Arüh nyamaya rachiyacho. Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi hütsüta nguchireko. Khode yuzeng chonü arüh asang nüchehcho, arüh asang fala akapla amnü khüdumi mütabeba licho. Chanyetinü dikehba, Shadrach, Meshach, Abednego, ako Daniel, arüh Tsingrang du mübünung mahla, arüh Tsingrang mümübürü, michang la ako ki khanyingkula kheyocha. Süsohnung eba yuzeng jachoeko. Limihnü mükhi mücho nü thümcha chanung kohle. Limihnü nü longlüm khüdi yocho ngitsedi aya. Sapa pura khüdu. Tusünü athingmi mütang. Hitoi ashibülongmi mükap. Sapa pura khüdu kula. Apümnung müli. Paru kulang mükho dangkhidangnang rachi aya. Mükhi müchonung. Limihnü la amükyang raroi ngunung. Ta Khrista-nü nü tsadare. Abüdongba-nü nü tsadare, lüpchola dangkhidangnang. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü lichehnung shulüm, abi Kalvari khalacha khüduba nyükhi hila, ala longlüm kangpü. Abüdongba jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa kyo. Hütsü bekhyah ko, hiba bekhyah dashi, Jerusalem upside down kangsohba tsü, Jisu mono thüre anyü, akhi amüdhe mühle, hütsürarü, ngurangrü, tumarü, arüh thüre anyünü Jerusalem yutila upside down kangsohcho-i ko. Yutilanü hiri mono thüre anyü roh-i likhangla, yutilanü Khrista chah thingkenü teba likhangla, achangkala akohrü yola zehnung, ako hiri akhi amüdhe mülirü nyitsarünü khütapü, ihrü limih thi chomüla chüro, chomüla chüro. Nyeka cho-i ko, hütsüroh-i Tsingrangba amnü likhanglang, Abüdongba-nü nünü sohkhanglang, nührü kukhi, nührü colony, nührü nyitsarü, nührü hung, nührü trah, thi shüchi chünung ko, hütsütade limihnü yonung, hiba nyitsarü hi, yujeba, Tsingrangba tsurü thsako, ade Kalvari khalacha, hümkehba khanglang tunü ihrünü müdhere, yujeba Tsingrangba tsurü thsako, ami abi amükyangrü mah, abi kathula pümpü roba sü, longlüm khüdi azikya kangpü rocho, yujeba achangkala tu, Tsingrangba tsurü thsako, ako yutsirüti, ko müyutsirüti apümnü müdhecho-i ko. Pharaoh yangthsaba lasih müküp liba tsü changpesohnung ko, nünü tusü, yujela ako ngutse khangla. Khüdubinü Nebuchadnezzar, tase amüla bikho liba sü, Abüdongba Tsingrangba-nü thamcha chacho-i ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi amüla, ninglang yanglila akohrü yola zehnyü khanglang, alimihla la ang, amükohrü yola zehnung rong, ihsa apüm, akohrü yola ninglang yanglila zehnyü khanglang, limihla amükohrü ko parü khyang yosong, limihla la azikyarü ihrü tumarü ko yosongre, ta Khrista jingte yochoro-i, yujecho longlümnü ling, Abüdongba-nü nü tronung, tu mah ba akang, ta Khrista-nü khode, nüte, nguchi amüla nguchiro hütsütade nü tronung, achangka thsa, ako lang sü changda roko, ihnü, hiba, yukhe külüprünü, yochoba, yukhe khüdu thap ihnü, changkanyare. Pekya khüdula, ihsa Dimapur la la, mürela, mosquito, khütang lirü tsü, hütsüba yukhe yonung. Mürela, atpanü, akeh kyonü, khucheko, akhonü la, azikyah adela, atpa kyo kang ziche roroba, akho la, yukhe la yoba tsü, hiba mürela atpa tsünü, atsurü te tsü cho, itsuthe, nü chengela, turo-i nang testing thsanungnung, nü ye thingnü, akho yocho, hiba mürelanü he khonü, künyangnü, first flight, ako, adela yenungba dikeh, yebade, nyitsarü tutu ya ya yachola, hiba mürela tsü yeyocho. Akhonü la nyitsarüti tsünü mürela tsü tang ichi müsurüba, tangsehnungba. Tangi abinü khyamü khyamü lako, hilang sü tang ichi, hilang sü tang ichi, mütang kharü, tang ichirü, tang ichirü. Nü rachi apa, kulang thali, vapa, atpa tsü shiroko. Ai, itsuthe. Nü chenge first journey khütacho. Khütang künyangrüba mürela tsü. Aya, itpa. I chenge yebate. Yaida khüdubinü nyitsarütinü, i ye yaba tsü ngu khütang künyangnü khetang dacho. Khütang künyangnü, abi tang ichileba tsü abinü se mülüm positive. I ye rachiba tsü künyangnü ikhe, ikhyang khetang kehcho. Nü amüwanung nguba i thali rore. Ako yukhe külüprünü yochoba lümchere. Nyitsarünü la nü tang ichinung. Nyitsarünü nü longlüm tseba. Ako nünü yochongiba. Aya, hirinü mii, choir kang adesü tu hitoi, akurü arüh tsü, hita tsü licho, atungte tsü licho, choir la mii ze, mükhi müchonung ko. Hiri nyitsarü tu hitoi, ashibülung la müküp, tu jingchonungba ora, ashibülung roba tsünü, aya, mükhi müchonung ko, tangi a. Positive khyang. Mürelanü laling choro-i, aya, Abüdongba-nü i trole. Ako arühnü i khyang anengse chole ko khyang nü. Abüdongba-nü nü tronung ko, tunüo, Abüdongba-nü alonglümrü thsadare. Hiba kathu michah, Abüdongba Jisu Khrista pümcho jingjingnü, kathu tsü nyitsarünü hechicho. Kathu tsü alila mütseso. Abi shemichah, ako za michah abi tsesocho-i ko. Abüdongba Jisu Khrista nü chah pümcho khyanglangnü limihnü hechirüba tunung. Nyitsarünü mütherüba tunung. I turü du mah ba kang. Tangi nührü yola künyangnü. Nührünü i yu nyichaba hi tsü. I mah tangi i chah pümba ko i nüba ko ihnü uwa. Ako tsiba. Jisu Khrista khyanglangnü i chenge nührü yola yare. Ko Abüdongba Jisu Khrista jingte sürünü longlüm kangro arüh amüwanung, tunüo Tsingrangba-nü nyingchoba tsü nührünü ngunung. Alonglümrü, azikyah kangrü, arangchorü amüwanung, Tsingrangba-nü nyingchoba hiri amüwanung tsü chünye mükyakhangbanung. Ihsa apümnü khütoroh-i longlüm kangnung. Abüdongba-nü nü thsadare. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng.